Sh-draclu fudzi di armãn, di Nicolae Batzaria. Nã oarã, cãndu armãnlu sh-ara di cu dimneatsã, s-lji creapã numa dzãtsi: „Fãrtate! Hei, cu mbãreatsã!” „S-bãnedz!” lj-u toarnã omlu. Shi zboarã dupã zboarã, nãsh featsirã sutsatã, sh-giurat elj doilji loarã deadun s-lucreadzã loclu, s-ãmpartsã apoi ca frats tsi s-easã cãtrã vearã, cum fac doi bunj urtats. Trã ninti li lucrarã sh-tut grãn elj siminarã, sh-ca s-nu aibã ncãceari, cu cali nãsh aflarã armãnlu la mpãrtsari s-lja parti ma putsãnã, pi suprã itsi creashti. Alantã tsi s-armãnã, sh-cu toati arãdãtsinjli, ea draclu las s-u adunã. „Ai, shedz cu sãnãtati.” „Ia, du-ti, oarã bunã!” Fãrtatslji si dispartu, sh-da mãna, sh-bashi gurã, fac zbor s-adunã veara, cum lã easti n ligãturã. Shi s-dutsi cati unlu la lucru tsi sh-ari. S-lji creapã numa s-bagã angrãnji sh-ancãceari. Arãdi, i mash harauã, arsari pi un cicior. „Ei, dip ghini njarsi dzua, lu arãshu ahãnt lishor. Bre, glari tsi sh-furã armãnjlji! Pãn tora nu am vidzutã un om cu ahtari minti. S-arãdã tu minutã, s-lja partea di pi suprã, aproapea dip tsiva, sh-alanta cama multa a njia mash si-nj da.” Ma veara, cãndu vini, vidzu s-lji creapã numa cã armãnlu nu s-ancaltsã, cã unã-l featsi muma. Ia-l omlu cu nã coasã, tuts schicurli s-li talji, sh-armasi mash trã draclu s-adunã nishti palji. „Fãrtate”, dzãtsi atumtsea, „bãgashi-mi, ved, tu sac, ti spusesh ma dishteptu, di draclu cama drac. Nu njardzi. A, s-mi ljerts, trã anlu cari yini ljau partea di pi suprã sh-alantã s-u ljei tini.” „Pri chefea ta si s-facã. Ashi s-hibã, fãrtate, trã anlu di divearã, ai, seaminã patate.” Ia aoa sh-toamna atsea cu ploili, lã fatsi ea hãbari cã s-coapsirã pãtãtsli, cã-i oara trã adunari. „Ved tora”, dzãtsi draclu, „armãnlu tsi s-adarã, nu poati ca s-mi arãdã. Ãnj vini sh-a mea oarã.” Sh-ma talji sãtãnãlu, asudã sh-tut ma scurmã, ma frãndzã sh-ara frãndzã, patate nitsi urmã. Armãnlu lja nã sapã, sh-tsi s-vedz la rãdãtsinj, cã deadi Dumnidzãlu sh-ambarli s-hibã mplini. Cãndu veadi ashitsi draclu, fudzi nãirit ca foc. Cu armãnlu nu s-acatsã, cã-i shapti drats tru un loc.